လုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄး သြႃႇၸဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ဝိၸေႇယ သတ်ႉထမႃႉ ၸေႃးတိၵထၢတ်ႈသ ၵၼ်ႇထႃႉ ဝႃႇသၵႃႉ ပၼ်ႇတိတႃႉ ၵျွင်းမင်ႇၵလႃႇရုင်ႇ ၵၢင်ဝဵင်း ဝဵင်းသႅၼ်ဝီ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈၶူး သူႇရိယႃႉႁဝ်းၶႃႈ လႆႈမႃးပႆၶၢဝ်းတၢင်းသီႇႁူဝ်ႇ ႁဵၼ်းလိၵ်ႈတီႈ ၸၼ်ႉၸွမ်ပုတ်ႉထလႄႈပႃႇလိ တင်းၸၼ်ႉၸွမ်ၵိရၼီယ ၶၢဝ်းတၢင်း 4 ပီပၢႆ 5 ပီသေယဝ်ႉလႄႈ ၼႆႉပဵၼ်ဢၼ်ယဝ်ႉတူဝ်ႈ ၸၼ်ႉပီႇဢေႇ ၽၢႆႇပႃႇလိ ၶိုၵ်ႉတွၼ်းသေယဝ်ႉ မဝ်ႇၵႃးၼႆႉ ၽၢႆႇဢႅမ်ႇဢေႇ ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈတွပ်ႇယဝ်ႉတူဝ်ႈလီငၢမ်းၼႆလႄႈ ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ် ၸဝ်ႈၶူးႁဝ်းၶႃႈ တေပွၵ်ႈသၢႆႇဝၢႆႇမိူဝ်းသေယဝ်ႉလႄႈ ၸွႆႈၵၢၼ် တီႈဝတ်ႉဢွၵ်ႉသၽူတ်ႉ ပုတ်ႉထဝိႁႃရ မိူင်းသိင်ႇၵပူဝ်ႇ ၼႆတီႈၶႃႈဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈၶူးသူႇရိယႃႉႁဝ်းၼႆႉၼႆ လႆႈမႃးႁဵၼ်းလိၵ်ႈတီႈ ၸၼ်ႉၸွမ်ပုတ်ႉထလႄႈပႃႇလိ မိူင်းသီႇႁူဝ်ႇၼႆႉ ၸဝ်ႈၶူးမႃးႁဵၼ်းလိၵ်ႈၸၼ်ႉပီႇဢေႇ ဢၼ်ၸဝ်ႈၶူးႁဵၼ်းၼႆႉၼႆ တေပဵၼ် ပီႇဢေႇ ဢၼ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်းမၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႇဢေႇၼႆႉ ပေႃးပဵၼ် ပီႇဢေႇ ၸႅၼ်ႇၼႄႇလႅင်ႇ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆ တေလႆႈႁဵၼ်း 3 ပီ ပေႃးပဵၼ်ဢၼ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်း တေလႆႈတႅမ်ႈပႃး ၽိုၼ်လိၵ်ႈၶူၼ်ႉၶႂႃႉၼႆႉ တေလႆႈႁဵၼ်း 4 ပီၼႆ ၸဝ်ႈၶူးလႆႈတႅမ်ႈ လႆႈႁဵၼ်း ဢၼ်ပဵၼ် ဢၼ်ပႃး ဢၼ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်းမၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ လႆႈတႅမ်ႈပႃး ၽိုၼ်လိၵ်ႈၶူၼ်ႉၶႂႃႉၼႆႉ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈဢုပဵၵ်ႉၶႃႇၼႆသေယဝ်ႉလႄႈ ၼႆႉ ၸဝ်ႈၶူးၶႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ဢွင်ႇမၢၼ်ယဝ်ႉတူဝ်ႈလီငၢမ်း ဝၢၵ်ႈမၼ်းၼႆႉၵေႃႈၶႅမ်ႉ ဝၢၵ်ႈမၼ်းၼႆႉၵေႃႈသုင်ၼႆႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်းဢၼ်ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇၼႂ်း မူႇၸုမ်းႁဝ်းၶႃႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်းသင်ၶတႆး မိူင်းသီႇႁူဝ်ႇ ၸဝ်ႈၼိုင်ႈၼႆႉ ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ် ၸဝ်ႈၶူး ဢွင်ႇပူၼ်ႉ ပီႇဢေႇ ၽၢႆႇပႃႇလိ ၶိုၵ်ႉတွၼ်းယဝ်ႉတူဝ်ႈလီငၢမ်းသေယဝ်ႉလႄႈ ၶိုၼ်းသိုပ်ႇတွပ်ႇဝႆႉၸၼ်ႉဢႅမ်ႇဢေႇ ၽၢႆႇပၢႆးၸႂ် ၼႆႉၵေႃႈ ယဝ်ႉတူဝ်ႈလီငၢမ်း ၼႆသေယဝ်ႉလႄႈ ၼႆႉ ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ် ၸဝ်ႈၶူးႁဝ်း လႆႈႁပ်ႉဢဝ် ၶေႃႈမႅတ်ႉတႃႇ ၸဝ်ႈၶူးမေႃလူင်ႁဝ်းသေယဝ်ႉလႄႈ ၼႆႉ တေၵႂႃႇၸွႆႈထႅမ်ၼႃႈၵၢၼ် တီႈဝတ်ႉဢွၵ်ႉသၽူတ်ႉ ပုတ်ႉထဝိႁႃရ မိူင်းသိင်ႇၵပူဝ်ႇ ၼႆႉ တီႈၶဝ် ၸဝ်ႈၶူးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼႆ ပေႃးႁဝ်းမႃးတူၺ်းၼႆႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈပႆႇမႃး မိူင်းသီႇႁူဝ်ႇၼႆႉ ၸဝ်ႈၶူးႁဝ်းၶႃႈ လႆႈတူင်ႉၼိုင် ၵၢၼ်ၼႃႈၵၢၼ်သႃႇသၼႃႇ တင်းယႂ်ႇတင်းၼမ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၸွႆႈထႅမ် ၵၢၼ်ႁူင်းႁဵၼ်းထမ်ႇမၼႆႉ ၸွမ်းသြႃႇၸဝ်ႈလူင်ႁဝ်းၶႃႈ ၵျွင်းၵၢင်ဝဵင်း ဝဵင်းသႅၼ်ဝီသေယဝ်ႉလႄႈ ၼႆႉ ၵႂႃႇၸွႆႈပၢင်ၽိုၵ်းၽွၼ်ႉ ႁူင်းႁဵၼ်းထမ်ႇမ လႄႈ ၸွႆႈ ၵၢၼ်ႁူင်းႁဵၼ်းထမ်ႇမ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၼႆႉ တီႈၵျွင်းၵၢင်ဝဵင်းႁဝ်းၼႆႉၼႆ လႆႈႁဵတ်းသၢင်ႈဝႆႉ ပၢင်တြႃး ၵူၼ်းၼုမ်ႇၵူၼ်းလူင် ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၼႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈၶူးလႆႈ ၶဝ်ႈႁူမ်ႈၸွမ်းသေယဝ်ႉလႄႈ ၼႆႉ ႁေႃးထမ်းမႅတ်ႉတႃႇ ထမ်းတြႃးပၼ် ၼႆႉ ၼႂ်းပၢင်တြႃး ၵူၼ်းၼုမ်ႇလႄႈသင် ၵူၼ်းလူင်လႄႈသင် ၼႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈၶူးၶႃႈ လႆႈမီးတူဝ်ထူပ်းၸိူင်ႉၼႆ ၼႆႉ ၵၢၼ်ၼႂ်းၵျွင်းမီးၸိူင်ႉႁိုဝ် ၼႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈၶူးၶႃႈ မီးၸေႇတၼႃႇလီသေယဝ်ႉလႄႈ ၸွႆႈထႅမ် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၽွင်းယၢမ်းဢၼ်ၸဝ်ႈၶူး တိုၵ်ႉမႃးယူႇသဝ်းယူႇတီႈမိူင်းသီႇႁူဝ်ႇၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၼႂ်း ႁဝ်းၸဝ်ႈၶူးၶႃႈ မေႃလိၵ်ႈၶႄႇၵႂၢမ်းၶႄႇ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ သင်ၶႃႇ ၶိုၼ်းတိုၵ်းယွၼ်းသေ ၼႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈၶူးလႆႈႁဵတ်းပၼ် ပၢင်သွၼ်လိၵ်ႈၶႄႇလႄႈသင် ၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉ မိူဝ်ႈၽွင်းႁဝ်းတိုၵ်ႉ ထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၼႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈၶူးလႆႈႁႃၸဝ်ႈတႃႇၼၼေႃႈ မၢင်ပွၵ်ႈမႃးၺႃး ၽေးၸိူဝ်းၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈၶူးလႆႈႁႃၸဝ်ႈတႃႇၼ လူႇတၢၼ်း ၶဝ်ႈသၢၼ် ၼမ်ႉမၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉ မိူဝ်းၸွမ်း လူႇမိူဝ်းတီႈ သႅၼ်ဝီလႄႈသင် လူႇမိူဝ်းတၢင်းၵျွၵ်ႉမႄး ၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈသင် ၼႆႉ လႆႈဢွၼ်ဢဝ်ၸဝ်ႈတႃႇၼ တၢင်းမိူင်းဝႅတ်ႉၼၢမ်း ၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈသင် တၢင်းမိူင်းႁွင်ႇၵွင်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈသင် ၼႆႉ လႆႈၸွႆႈထႅမ်လူႇတၢၼ်းမႃး ၶဝ်ႈသၢၼ် ၶိူင်ႈၵိၼ်တၢင်းယမ်ႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႆႉ ၸဝ်ႈၶူးတိုၵ်ႉယူႇႁဵၼ်းလိၵ်ႈတီႈ ၸၼ်ႉၸွမ်ပုတ်ႉထလႄႈပႃႇလိ ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈႁႃ ၸွႆႈထႅမ်ၸဝ်ႈတႃႇၼ ႁႂ်ႈၵမ်ႉထႅမ်သင်ၶၸဝ်ႈ ဢၼ်ႁဵၼ်းလိၵ်ႈတီႈ ၸၼ်ႉၸွမ်ပုတ်ႉထလႄႈပႃႇလိ ၼႆႉ ၵပ်းသိုပ်ႇၵၼ်တင်း တၵႃႇဝႅတ်ႉၼၢမ်းၶဝ် ႁွင်ႇၵွင်ႇၶဝ် ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင် ၼႆႉ ၸွႆႈထႅမ်ပၼ် ဢၼ်ပဵၼ်ၵႃႈၶဝ်ႈသွမ်းၽၵ်းသွမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်တေသၢၵ်ႈသႃႇလူမ်ၸႂ် ၼႆႉ ၸဝ်ႈၶူးလႆႈၸွႆႈထႅမ် လုၵ်ႈႁဵၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ဢၼ်ယူႇသဝ်းတီႈ ၸၼ်ႉၸွမ်ပုတ်ႉထလႄႈပႃႇလိ သေယဝ်ႉ မဝ်ႇၵႃးၼႆႉ ၸွႆႈထႅမ်ပႃး မိူဝ်းဝၢၼ်ႈၵိူတ်ႇမိူင်းလင် တၢင်းလင် ဢၼ်ပဵၼ် သႅၼ်ဝီ ၵျွၵ်ႉမႄး ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆ တီႈဢၼ်ပိူၼ်ႈၺႃး ၽေးၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၸွႆႈထႅမ်မႃး တင်းယႂ်ႇတင်းၼမ် ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၸဝ်ႈၶူးၶႃႈ ၸၼ်ႉပီႇဢေႇ ၽၢႆႇပႃႇလိ ၶိုၵ်ႉတွၼ်း ၼႆႉၵေႃႈ ဢွင်ႇပူၼ်ႉ ဢၼ်ဢထူးမၼ်း ဢၼ်ဝၢၵ်ႈၶိုၵ်ႉတွၼ်းမၼ်း ယဝ်ႉတူဝ်ႈလီငၢမ်း ၼႆႉ လူဝ်ႇပႂ်ႉပၢင်ႁပ်ႉၸုမ်ႈဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉဢမ်ႇၵႃး ၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၸၼ်ႉဢႅမ်ႇဢေႇ ၽၢႆႇပၢႆးၸႂ်ၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈၶူးၶႃႈ တွပ်ႇပူၼ်ႉယဝ်ႉၵႂႃႇလီငၢမ်းၼႆ ၼႆႉၵေႃႈ ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆ ၸဝ်ႈၶူးႁဝ်းၶႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈတူဝ်ထူပ်းထႅင်ႈၼႆသေလႄႈၼႆ ၶိုၼ်းႁပ်ႉဢဝ်ၶေႃႈမႅတ်ႉတႃႇ ၸဝ်ႈၶူးမေႃလူင်ႁဝ်းသေလႄႈၼႆ တေၶိုၼ်းၵႂႃႇသိုပ်ႇၸွႆႈထႅမ် ၼႃႈၵၢၼ်သႃႇသၼႃႇ တီႈဝတ်ႉဢွၵ်ႉသၽူတ်ႉ ပုတ်ႉထဝိႁႃရ မိူင်းသိင်ႇၵပူဝ်ႇၼႆယူႇယဝ်ႉၼႆ ယွၼ်းသူးပၼ် ၶၢဝ်းတၢင်းဢၼ်ၸဝ်ႈၶူးႁဝ်းၶႃႈ တေပွင်သႃႇသၼႃႇလႄႈသင် မိူဝ်းၼႃႈထႃႈပၢႆမႃး ပေႃးမီးတိုဝ်ႉတၢင်းၼႆၵေႃႈ ၶိုၼ်း ႁဵၼ်းလိၵ်ႈႁဵၼ်းလၢႆး သဵၼ်ႈတၢင်းပိင်ႇၺႃႇပႃႇရမီႇ သဵၼ်ႈတၢင်းၼႃႈၵၢၼ်သႃႇသၼႃႇ ၸဝ်ႈၶူးႁဝ်းၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈၶႅမ်ႉလႅပ်ႈ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈ ႁႂ်ႈၸဝ်ႈၶူးႁဝ်းၶႃႈ ယူႇလီသုင်ဝၢၼ် ၵတ်းယဵၼ်သိူဝ်းသႃႇ မင်ႇၵလႃႇတဵမ်ထူၼ်ႈ ၼင်ႇၵႃႈၵၢင်ၸႂ် မုင်ႈမွင်းယွၼ်းသူး ၶႂ်ႈလႆႈၶႂ်ႈပဵၼ်ၶႂ်ႈမီးၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈတဵမ်ထူၼ်ႈသေၵမ်းၶႃႈ။ သႃႇထူႉ သႃႇထူႉ သႃႇထူႉ။